Golbma dievddu geaid návdet sevttiin bivdán guovžža Árjjatluovis Ruoŧas leat luiton rájusgiddagasas. Politiijat jotket ain ášši dutkama go sin dieđuid mielde galget dievddut mánu bivdán guovžža ja kámera vel bidjan bivdobáikái. Guovttis dievdduin šiitet, muhto okta lea dovddastan dagu mas sáhttá dubmehallat gitta guovtti jahkái giddagassii. Deiven, mon deiven dan biertna. Juo. Die manná, oidno čuovgá maŋŋejuolgi. Dat lea ain dakkár, mus dakkár tracer arrows. Jus mon deaivvan, dat ain álgá čuovgat, dat njuola geahči álgá čuovgat. Oidno ge maŋŋejuolgi, dol manná, hä. Mii die lea eallit. Dol oidno manná mat bierdna, juo, die. Dál nie ealli. Bohcco. Ge? Dan mon deiven bahtii. Dat go mus njuolga guvlui leat beallehommát. Dat jámii. Na, ii gal ollu, mon geahčan dále. Ai, duol na juo. Nie, de mii galgat govvet Facebookii. Nie. De mii govvet Facebookii. Nie. Geahča. Ge, dat lei iežá bierdna. Dat ii lean dat seamma bierdna. Duol na njuolla, manai njuolla čađa gorvvu, ge. Duol na juo. Dat ii lean dat seamma bierdna ge. Vuorddán. Vuorddán njuolga dáppe molsut. Mun jáhkán mus njuolga dáppe jienat. Mun lean dat bierdna maid mon báhčen easka. Dat soaitá jápmán ge. De ferte guorrat dan nai. Gal son jápmán. Oi. Ii gal doaivva streama vel heijut. Juo ge. Dat lea jápmán dát nai. Duol na juo. Mon albma biertna bivden. Duol ge. Bahtii addalin, gal dat vel jámii dainna. Ja nu lea bierdna leahka, hä? Juo ge. Gal dat vel jámii dainna, addalin bahtii. Maŋŋejulgii. Duol na. De mon deiven! Die lea, oidno manná. Juo, mun sáhtán maŋŋá mikrofovnna jáddadit, sáibbas riektanis, mikrofovnna jáddadit ahte hellit ja láttit eai gula. Maŋŋá láttit, dat gal gullet komrádio. Čohkkájit dáppe, in várin ja guldalit maid sápmelaččat barget. Ge, mon ovtta njuola báhčen duon beahcái. Deiven gal váivi dan, easka mon báhčen, biertna báhčen maŋŋejuolgái, de dakko jámii, váivi mon gal sarvva. De loidui min sarvva. Dát lea jáhkán Yukon Valley. Juste dát báiki, muhto gal lea veahá mahkáš Ruošša, Medved-Taiga ja Afrihkká ja Duiska ja ge, Eŋgelas. Ja mii beassat odne málestit. Geahppá moadde liŋge. Mis lei lakti hirbmat lágan ságastallan, mii galggaimet dása dahkat modda dán spellii. Sámi modda galggaimet dása spellii dahkat. Mii eat gal goassege sárdnon nie, Nilles, mii eat gal goassege sárdnon nie gos min ahte máilmmi, muhto lei dakkár leahkit, go vállje speallat hardcore mode, de lei dakkár leahkit hui jeagohis boazobeana mielde, dakkár mii ruohttá gimi ciikkuid maŋŋil. Iige goassege jeagat, dat manná ruohttá, dat oaguha, seamma áigge go oaguha elliid. Ja dakkár quest gos galgá boazobeatnaga gávdnat. Galgá vuodjit miehtá ohcat boazobeatnaga ja dat galgá dan biilla oažžut sisa. Ja dat go leat vuohttimin, guorramin muhtin ealli ja sarvva vai juoga, de šiggot beatnaga, šiggot beatnaga orrut jaska, álgá ge ciellat. Dat lea hardcore mode. Ja mun ruohttá gimi ciikkuid maŋŋil, de ain šattat máksit. Máksit daidda ciikkuid, šattat máksit, go lea geaiman, dahkan vielpáid miehtá. Ja dál lea ruhtasystema spealus. No niin. Vuoi, mun gal missen njuolain fasttit. Ja dohko mus lei. Juo. Duol, juo. De min dáigu, min njuolgga dáigu. Ge. Oidno go boahtime. Dál nubbi sarvva duol. Duol boahtá, duol oidno. Dáigu beassat diet gal. Duol, dá fal ale soru! Duol na go in geargan báhčit. Sii nu lea vávssii ovddun. Ale soru! Ale ge raggaid. Dol manne. Vihtta biertna ja mat dal bohccot ja. Ale ge raggaid. Deiven gal, go mun jáhkán, de lea olles. Skansena, Skansena dal rahpan, Suomas rahpan dan báiddel, visot eallit leat beassan luovus, ahte biertnat, bohccot ja sarvvat, mat ruhttet maŋŋálaga. Mis dál mun sit galggan njealljejuvllagiin, de mun beasan vuojehit duohko guvlui. Odne sponsor, dat lea Kolström Oy. Kiitos paljon, Kolström. Aivan mukava punainen mönkki. Niin, kiitos paljon. Dol ge. Ai, die lea bierdna, juo nu, sis golbma biertna. Galle bohcco leat. Na, molssun bissu, nie. Gosa manai, vuoi, mu njealljejuvllat. Man guvlui bierdna, mun galggan biertna. Bohccuid mii gal gávdnat. Gávdnat Buolžajávrris ahte ruobmannat. Daid mii gal oaidnán ovdal. Dál ge. Duol na. Go han juo. Vihtta biertna. Oaččut deavdit duon. Juo, dál lea dat árbevirolaš bierdnabivdu. Gosa manne. Duol manne fas nuppe beallái. Vihtta biertna. Ja dat manne, die lea jávri, vuoi go manne jávregáddái. Bieŋ, ean jávregáttis lei. Ja dáppe veahá badjelis, na. Duol na. Dál lean golbma biertna báhčán, leago dat okta jápmán dákko gaskii. Ja go, na, guokte biertna mannan dobbelii. Dál leat. Dat lei gal nanu bierdna. Ai, ai. Ovtta biertna mun gal dá goddán. Muhto gal lean mun báhčán, vel máŋgii báhčán, ge nu gillá. Juo, dá, dás mii gal fertet screenshot váldit. Na, mii gal daliska. Gal lean mun guhtta geardde báhčán. Dán deaivan maŋŋejuolgái, spiraliidda, ovdajuolgái, gáibái, čoamohassii ja geahppái. Dá mii gal vuolgit guorrat diet ealli. Muhto lea mu revolvera deavdit veahá bissoluođaid. Rättegången inleddes idag och det är en högst ovanlig och omfattande jakthistoria, får man säga, med 23 åtalspunkter och fem misstänkta. Har du sett något liknande någon gång? Nej, jag har inte sett något liknande.